Léon, j'cros que l'monde, i devient sot. Mais pourquo qu'te dis cha, Gérard ? J'viens d'lire là, Léon, qu'in va faire un fichier informatique pour des tchiens délinquants. Non, non, ch'est pas cha, non, ch'est un maire d'eune commune du sud de la France qui veut faire un fichier avec l'ADN des tchiens de s'commune. Pour chés tchiens qui font d'travers. Non, pour des tchiens qui font des crottes. Tous chés tchiens, i font des crottes, Léon. Gérard, ch'maire, i veut faire un fichier ADN pour artrouver les tchiens qui font des crottes sur les trottoirs de s'commune. Ah ouais. Ch'est pour l'dépistage du cancer colorectal ed chés tchiens. Dis, Léon, te cros pas qu'in pourrot dépinser nos sous à aute cosse que cha ? Gérard, ch'est pour obliger les maîtes ed chés tchiens qui font des crottes à ramasser les crottes ed chés tchiens. Chaque propriétaire, i devra avoir eune carte avec l'ADN ed sin tchien. Comme cha, in pourra l'artrouver. Eune carte d'identité d'crotte ed tchien. Ch'est cha. Ah ben, cha va ête pratique. Et j'sors ch'tchien, ma loute. Ah ouais, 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 mais n'oublie pas l'carte grise. Quo qu'elle dit, la CNIL, ed cha, Léon ? La ? La CNIL, Léon. Ch'est cha, la CNIL ? La Commission nationale de l'informatique et des libertés. Ah. Pasque j'pinsos qu'in n'avot pus l'drot d'faire des fichiers comme cha. Enfin, Gérard, ch'est pour des tchiens, ch'est pas pour des gins. Et alors, i pourrot y avoir des dérives. Qui ch'est qui t'dit que ch'fichier, in va pas l'arvinte à des marchands d'croquettes ? Ben... Qui ch'est qui t'dit qu'i va pas y avoir des contrôles au faciès ed chés tchiens ? Des contrôles au faciès ? Ouais. Chés tchiens noirs, i s'rottent contrôlés chinq coups par jour, et pis chés tchiens blancs, fin tranquilles. Chés tchiens policiers, in leur dit rien du tout. Tandis que chés lévriers afghans, in les prind, in les ramène à l'frontière. Oh, Gérard, enfin, ch'maire, i fait cha pour l'propreté de s'ville. Enfin, ch'est pas plaisant, t'as déjà marché dins eune crotte ed tchien ? Et pour chés tchiens d'aveuc, quo qu'i fait, ch'maire ? Pasque, commint qu'i sait, un aveuc, si sin tchien i a tchié su ch'trottoir ? Ah. Ou alors, i faudra faire eune carte d'identité spéciale pour les tchiens d'aveuc. Pff, carte ADN pour chés tchiens. Mais quand te sais pas, Léon, te dis vraimint n'importe quoi. Te sais quoi ? J'vas putôt d'minder à min ami Gogole. Alors, ADN, crotte ed tchien. Ch'est cha. Deminde à tin ami Gogole.